Bonjour, mésyé, koman i lé ? Bon, lé la, ou, koman i lé, mé koman, épi... Ah, ou dan sa fé zékoutèr, alor ? Hein ? Sa zékoutèr, ékout la mizik. Sa ? Eh. Ah, ouais, mé ou pé pa romarké, non ? Eh, i mèt kask dan lo né, alor. Ah oui. Kèl poumon, poumon, la, mé bon. Eh, ah ben, kan i ariv koman la, tout demoun na sa koman la. Ah oui. É ou gard kèl télé, Jean-Marc ? Hein ? Kèl télé ou gard ? Kanal Austral. Alor. La, sa va. Ah bon ? Kanal Austral, magistral, ah bon ? Ah, ben, nou, sa trouv bien, sé posib, sa. Alor, ou gard sa toultan, alor ? Oui, d'après, toultan, bon, voilà, télé dan la... É amoin, kosa, amoin, mi di koi ? Voilà, télé dan la shanm. Ou lé fan de moin ? Ou lé fan de moin, alor ? Ben oui, ah. Sé tou. I antann amoin, li, mon, kaki la-o. Sa, la, mon di, ka. La batri, sa, la, ah, i donn pa gagn. Mi may, ah, mi may, mé mi koné, mi may partou. Mi koné. Alor, tout sa, bann marmay, alor, ou dé fi ? Ben. Ou sé koi, alor ? Bonjour, bann madam. Bonjour. Ah, koman ou, prénon, sé koi, ou ? Sé Sonia. Sonia. Voilà. É apré, nou na, ou lé, Na Sonia, profésèr lékol. Ah. Voilà. Moin, sé Alberto Igouf, le reprézantan sérié mèm. Ah, é la, é la, a koté. Ah, mé sé Venise. Apré, sé dernié, dernié, toujour pli gro. É koman, ah, voilà, sé bon, la bann, son sérié. Eh, eh, ou pé dir, mon frèr. Ouais, té. Apré, néna in troizièm avèk Sandra. Sé la segond an voyaz. Konbien marmay néna an tou, an tou ? Troi fi. Troi fi ? I mank aou sink. Ah bon ? Oui, konmsa, ou lé konékté, ou lé an selfie. Alor, apré, nou na aou. Ah, sa, mon ti frèr. Jean-Fred Igouf. Jean-Fred Igouf. Ah, ou lé le Jean de... Ah, moin, le Jean de... Ah, sa, mon Jean. Dakor. É ben, ou lé bien antouré, ou lé bien antouré. Ah, nou, koté papa, momon, nou na 17 zanfan. Sa, le frèr, le frèr, le frèr. Koté papa, momon, nou na 17 zanfan. Té, i fo tout demoun i koné sa. Non, sérié. Koté papa, momon, Igouf, 17 zanfan. É azot, ti bann demoun Sin-Benoi mèm ? Oui, toujour, toujour, la konfians mèm, mon frèr. Ou lé né isi, ou grandi la ? Moin la grandi isi, é ou la rès la mèm ? Sof ke mon lonbril lé koupé an vil. Ah ouais. Mé sinon, moin la grandi isi. Sin-Benoi mèm ? Ah oui, Sin-Benoi an blok mèm. Nou yèm, ah, nou kif. É ou, i di maloya, sé non, ou kif maloya ? Oui, le frèr, an plis, ou di amoin sa la. Dé k'ou lé pré la, di amoin, mon frèr, ézit pa, hein, mi lé pré pou zoué maloya pou. É bon, la, ou gingn fé in afèr la ? Oui, si ou vé. Vien koté papa, koté, ah, ou lé dada, ou vien koté dada, vien zoué in afèr pou nou la. Ok. Dada. Vini, mi pé zoué in ti kou djambé la. Ben, atrap in kou djambé la. Dada, ou lé an form ? Hein ? Ou lé an form ? Non, pa an form. Moin lété an form. Tout d'in kou, la, konmsa. Ouais. La, poumon, poumon. Koman i ankès pi tro loksizèn. La, sa, sé loksizèn, loksizèn. Eh, mé sa, louk in kou, ti kou, marmit, marmit, ah, ti pé bien. Alé. Sa, voyé, ou lé, sa, voyé, ou lé, Tommy Shop, sa. Mé sa, louk in kou. Anik, koman i lé, lé bien ? Oui, bien, oui. Ah bon ? Kan nou lé bien resi. Ah ben, moin... Otan ? Sa di, talèr ? Kan nou lé bien resi, nou lé toujour bien. Ah bon ? Nou lé kontan, nou lé kontan. Li lé toujour... Kontan, la fierté, la bone imèr, nou va pa k'sa i arèt ali la. La lontan, li té étonn, mon frèr, hein ? Ali, ben, ali mèm, tout lé zamé, ali, oui, koman, é Toto. Igouf, Alberto. Toto. Ah oui, Alberto. Toto. Ben, Alberto. Sé Toto. Ou néna Toto, tout fini par Toto. Voilà. Ben, ali mèm, moin, vien oir aou, vien oir aou, ben, vien oir aou. Ou néna Toto osi laba. Ben, bon, si néna Toto. Toto kuizinié. É, in ti sos, ah, ou kuizinié, ah, ou kuizinié ? Zoignon, oui. Ah, ou kuizinié. Ben, la, sa, la bann... Zoignon, pèrsi, ou mèt isi lo pwa laba. Ouais. É sa, in ti sos piman, sa fé zoignon, sitron, pèrsi, sa. Dakor. Si, bon, ouais, pou nou gard koman i fé la. Té, ma fé la, li la gard amoin la, mé Sin-Benoi. La konfians. Pat koshon. Té, ti kuizine zoli, hein ? Ah ouais ? Sa, sé sistèm D, sa. Alor, pat koshon, vien dan la marmay, hein ? Ouais, la pironi. La pa la fine fé rogni in pé, la fine kontinié fé rogni. Voilà, zépis, sa nou, zépis, zépis, sa. É lé zanfan sa tourné. É ben, lé zoli, alor. Apré, i manz sa èk koi ? Tomat, hein, zariko rouz, salad konkonm, salad koi, sa ? Li néna tomat, li néna... Li la vi dan marmit, dakor. Voilà. Apré, nou na sa, zariko rouz. Zariko rouz, ri, salad konpozé. Zariko rouz. Voilà, ah bon. Donn pou alé, alor. Ah, li donn ali pou alé. Atann, mon sa, ya. É donk, zot lé marié avèk ? Non, nou, non, ansanm. Alor, ah, ben, fo marié in kou, té. Ben, i fé bon manzé. Non, non, i fé ki manzé, i fé tout, i rès marié, la. Mé i fé avèk madam, hein. Té, lé gayar, an se moman. Voilà, zariko rouz, sé la. Zariko rouz, pa isi ? Zariko rouz lé la. Ah, nou na kuizine kréol. É lo shou, nou na la salad lo shou, tout lé pré. Na lo shou, lé la. Salad vèr. Ah, bon, té, ben, lé bien ékipé, té. Mélanz in pé avèk lo shou. Ah oui, té, lé bien ékipé. Ah, koman out prénon ? Amoin, Jean-Fred Boul. Jean-Fred ? Ouais. Jean-Fred, alé fé kuizine a Karavana isi. Ah oui, alé, mon Dieu Seigneur, sa kuizine sérié sa. Ah. Ébin, lé super. Gard in kou koté banna alor. Bien, bien, pa koté sa. Alor, ti atann, ti mèt sip su ta min. Ah, ah. Ébin, na lanbians, moin, é, ouais, la pa bezoin bonpé, na fé pou lanbians dé fami. Bien sûr, frère. Dans la vie, c'est ça. Dans la vie, c'est ça. Mèrsi, mon frèr, pou lanmour. Hein ? Ah. Mèrsi, lanbians. Ah, li fé la vedèt, li fé le star. Bin, la, sa, oui, i fo. Mèrsi, parske tou lé zour, papa i gard anou dan la télé, tou lé zour, tou lé zour. Sa, sé in sirpriz. Mèrsi, hein. Ah bon. Fé in gro sirpriz ankor. Fé in big up ankor, Jean-Claude Coindin, Jean-Claude Coindin. Fé in big up. Big up pou Jean-Claude Coindin. Hein ? Oui, lé la, reprézant, reprézant osi pou, hein. Tout le monde est là, hein. Eh, alor, Sim. Alor, nou télé, nou kaz tou lé zour, gard sa, alor. Oui, oui, bon, té, voilà, bon, nou télé, nou ansanm. Ah, bèl gayar. Alor, koi, dan koka ki rat, ou lé rat pa, ou té la ? Ah. Hein ? Tou lé zour, an dirèk, gard. Ah, bon. Ah, bon. Donk. É la, nou sa zoué ti maloya. Papa, mi vé papa konm ou. Zanti konm ou, kourazé konm ou. Ah non, non, sa té. Pou mon zanfan, mi vé amoin papa konm ou. Oh, o pli for, o pli gran, o pli o. Papa, tout sèk, mi vé di aou. Moin lé fièr, na moin in papa konm ou. Papa, mi vé in papa konm ou. Zanti konm ou, kourazé konm ou. Pou mon zanfan, mi vé amoin in papa konm ou. For konm ou, maléré konm ou. Ah, fo pa sa lé télé. Sa ki zanfan, mi vé amoin papa konm ou. Oh, o pli gran, o pli for, o pli o. Papa, tout sèk, mi vé di aou. Moin lé fièr, na moin in papa konm ou. Ou koné ousa ou sort. Ou koné ousa ou sava. Moin lé né La Rényon. Ousa nana tout bann nasion vini. Ah bon, ah bon, sa pou Milien. Ah, gro big up ankor, zot tout anou La Rényon. Ah bon, la fami kontan, mon noir. Ah, mon Dieu. Anik ansanm, anik kontan. Ah bon, pa isi na rienk fi, pa isi na rienk garson. Ah bon. Alor, ah, tonton. É mi di aou tonton, hein ? Bin oui, bin. Normalman, le prénom, sé koman ankor ? Maximin. Maximin, sé a lo fin, atansion, ti kaka dan trin. Ah ! Sa va, hein, sa va, sa va kréé amoin Sim. Sim. Tout le monde Maximin, eh, sa va bien. Donk la, tout ton téléfone lé bon mèm, alor ? Oui. Parske na kat Sim dedan. Bin. Voilà. Eh, bin, aou koné, aou la, ou la grandi dan tèr la, maloya, ou koné maloya, sa la, ou ? Si, mi koné, mé... Ou gingn shant maloya, ou ? Non, mi gingn pa. Akoz, ou vé pa ? Non, mi, bin, bon, apré la voi pou shanté. Non, na pa bezoin la voi, sa, ou di, ou shant, na tou gingn. Sé ou koné. Non, mi gingn pa, moin. Ou la ont ? Non, pa késtion, non, mi gingn pa, kan gingn, pa gingn. Bin, mé la, mi di sa bien manzé, la. Ni moin, pi tro, in ti bousé konmsa. In ti bousé, mont in kou la grosèr le bousé la ? La. Mé sé in gro bousé sa, sé. Hein ? La kantité, ti kantité. Ouais, la zoli kantité dan le poigné la min, hein, konmsa. Ouais, ti kantité konmsa. Ah, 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 Mé, lapéti, lapéti tro, lapéti tro. Bin, ou lé bien antouré, hein, ou lé bien antouré, out fami. Ah oui, ah oui. Banna i yèm aou, oui. Banna i yèm aou, mi oi sa, moin, mi lé la, mi oi, moin. Ouais. Bin, mi té kontan mi oi sa. Bin, moin osi, parèy, moin té oi aou toultan a la télé. Oui. La, nou koné, nou koné pa lé la lot, sé bon, le san lé ankor a distans. Ah bon ? Hein ? Ouais. Ah bon, mé le bon avion, moin kontan. Alor. Ah oui, tout, té demann ke sa. Eh. Té mon garson, té mon garson, mèt in kou sa pou moin. Dépi pa la ? Hein ? Bien, ou sou bidou. Ah, mé sa, dakor. Bin. Sa sé maizon, hein ? Oui, sa sé maizon. Voilà. Sa sé zot maizon, sa. Voilà, sé nout maizon anou. Ouais. Voilà. Dakor. Ah, ou koné plis ke li, ouais, ou koné pa, ou donk. Ah, mé sé kozé, li lé abitié. Sé sa le pli jenn, non ? Ali. Ah, le dernié. Ah, le pli jenn. Voilà. Dernié, dernié de tout. De tout, voilà, sé sa. Ébin, le milié, le pli, le pa la, ou fé. Ah, ti voyaz avèk momon. Non, mé le pli gran ke ou. Koman ? Non, non. Ah, non, ok. Ah, sa, la segonn, la. Moin, promié, la segonn an voyaz, ti dernié, ti kado. Ah bon. Bin, lé super, alor, bone ti fami, la fami, koman sa ? Imiz. Imiz. Voilà. Voilà, é la nou lé avèk la fami Miz Saint-Benoît, la konfians. Ah, bin, i gouf osi. I gouf osi. Voilà, i gouf. Alé, i gouf, alé, i gouf, li. Voilà. Bin, mi té kontan. Lé fizik klèr. Mi té kontan ni oir azot. Oui. É mèrsi pou la sirpriz, mèrsi aou pou la dat. Wé, paske, wé, tank i gingn ni oir in moun, i vien oir in moun, non ? Mèrsi d'èt venu, in. Épi, bin, bone kontinié la kuizine, ou, laba. Apré, Ah oui. Kontinié la kuizine. La proshèn foi, sa nou manz. Oui. Li pa fé mal. É, solman, la, ou koné, la fé midi, midi pasan, la fé, mé i san bon, i done anvi manz la viann, li manz la viann. É, aou, alé, gard ma, mi manz. Ou sa bavé. Ah, moin, sé pa bien. Alé, manzé, li. Bin, vit fé. Ah, bin, lé bien. Li, madam, li manz. Alor, i san bon. Kan i manz poison, i yèm poison, poison, sé vré. Bin oui, la mèr. Oui, la mèr, la mèr, la viann. Ah, si momon la viann, li manz la viann, li manz. Ki ? Madam. Ah, li manz, li. Non. Bin. Bin, tonton, é tonton, koman banna i apèl out dada, sa ? Bin, moin, kay dada. Mèm, ah, ou kay dada, mé tout demoun kay dada. Ah, moin, sé labitid dopi lontan, moin. Wé. É dopi mèm, ah, moin la grandi dovan li, tout demoun, tout demoun, sa lé kay Sim. Voilà. Sim. É ou ? Tout bann Maximin, sa lé la. É, dakor. Alé, koné pa ki sé. Ou di Sim. Sim. Wé. Mon vré non, Émile Maximin. Dakor. Wé. Donk, aou la, aou la, ou zoué dan group maloya ? Oui, mi zoué group, dan group maloya. Mi zoué pa dan le group maloya, moin. Mi sa form amoin in group maloya, an prinsip. Dakor. Mé amoin, mi zoué pèrsonèl, moin, la fason de parlé. Dakor, dakor. Voilà. Mé kan ou lé bien, ékout, zoué dan group. Non, le frèr, tout le moun i kroi sa solman. Wé. Bin, mé biento, mi sa form amoin mon group. Wé, mé biento, tarde pa tro, in, paske, koman, le tan i pas vit, in. Wé, wé, déza dan 3 an, mi nora 50 an. Mé sa, dan la mizik, sa, dan la mizik, sa, sa nou vé Zéklèr, in. Zéklèr, boug Sint-Ann, non ? Bin oui. É shanté la prizon. É, Rafizi. Zéklèr. La, Bofon. Non, non, i a, ou pa, ou tronp la. Zéklèr, sé kèl shan ? La prizon, lé dir. Sé le tiké, voilà, Sint-Ann. Li mèm, li mèm, mon frèr. Ah, i a in moman dernié. Ah, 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 mi koné. Koné li, mon bien, mon. Semèn proshèn, li pas a Louisiane, non, Zéklèr. É, li pas anba. Ah oui, oui, oui. A Louisiane, sé Paul le Boston. Bin, lé bon, alor, bin, mèrsi bokou d'avoir akèy amoin, mani aou, épi, bin, ah, moin osi, moin lé kontan, moin, bien, oui. Mi fé azot, mi di aou, bin, pas in bon zourné avèk la fami. Mèrsi. Mèrsi. Zot tout. Mèrsi d'èt venu, in. Domaz, madam pa la, koman i apèl, madam ? Ba, Marie-Claude. Marie-Claude lé pa la, é avèk lot fiy ? Alexandra. Alexandra. Banna la, ti gard, koman sa lé bien roz, é la, i fo intérésé. Oh, sa, ah, pa pou dir. In kuizinié. Sos piman, sa. Sé in kuizinié dan lotèl. É, ou na rézon, frèr, ou na rézon, frèr, dan lotèl. Sé, sé le teknik tout, in. Ah, ou na le teknik tout, pa le grin bin dedan. Ah bon. Mèm si ou mèt lé sal desou, pa grav. Zot kan mèm pou fé rir, in. Pèrsone, pèrsone i voi. Alor, si nou ri pa, pa bon, in. É voilà, mé sa lé sa, oh, mèrsi bokou. Na trouvé, bon. Big up Kanal Austral. Ah, bon. Alor. Alé, na trouvé. Sé lé kano, au revoir. Sé lé kano, au revoir. Sé lé kano, au revoir, mé frèr. Sé lé kano, au revoir. Sé lé kano. Di, ma chérie, ma chérie Marie-Claude. Ah, nou pa Di, di. Tonton. Di. Sa, sa. Donn amour dan le kèr, di. Mon kafrine, mon kafrine. Ah, mon kafrine, alor, mon kafrine. Voilà. Bravo. Kafrine koman ? In ? Non, non, li kafrine la. Marie-Claude. Alors, tu l'aimes très fort. Ah, ba, oui, avèk Alexandra. Alor, ou yèm bann zanfan bien. Ah, bin oui. Ah, lé gayar, sa. Di, bin, koman ou yèm azot trè for. Di, ou yèm tout fami. Voilà. Oui. Kom Krèp Dor. Krèp Dor, i yèm tout le moun. Té, i yèm pa Krèp Dor, li. Dali, in. Ay, poul, ay, poul dor. Di, ou néna F Dor. Ou yèm ou troi fi pou de garson la gagné. Eh, koné kosa ? Ali, li lé pa Krèp Dor, li apèl pa li Krèp Dor, apèl ali F Dor. F Dor, voilà, excusez-moi, F Dor, mon dada. Non, mé la, paske Marie-Claude parl F Dor la, non ? Ah oui. Eh bien, plézanté, moin, toujour. Alé, bin, bone zourné, zot, in. Alé, mèrsi ankor, bon plézir ankor. Alé. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Ay, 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 sos piman. Mèrsi bien, bien. Ah bon, té lé zoli, sa i bril dan la piman. Bon, mèrsi azot, épi nou artrouv. Mèrsi ankor, bien. Mèrsi ankor, bien. Baba, sé trè zanti ankor, mon frèr. Mèrsi bien la sirpriz. Lé super. Sa pas in bon zourné. Big up Kanal Austral. Alé, wé.